Rateko, nela dimwela Kongo. Chers téléspectateurs, vous êtes le bienvenu à votre nouveau numéro de votre émission Kieleka muna Ndinga. Nous vous invitons une fois de plus à découvrir le merveille de la langue kikongo. Venez avec nous, vous ne serez jamais déçus avec notre nouveau numéro. Nkumbu ame Ghislain. Tata Ghislain, mwana Nkongo una? Nkongo kibeni nge. Est-ce que tulenda zaya lumbu kia semaine ya mvimba muna Kikongo, lumbu bia kulu muna Kikongo? Kia lendi. Kia lendi. Kia zole. Kia zole. Kia tatu. Kia tatu. Kia ya. Kia ya. Kia tanu. Kia tanu. Kia sabala. Kia sabala. Kia lumingu. Kia lumingu, mwana Nkongo kibeni una. Bina bilumbu bia kulu, kia lumbu toma zola nge? Mono kia lumingu toma zola. Kia lumingu. Nge. Bon. Kiuvu kia nsuka. Visa bu tusidi mu bilumbu bia semaine ya kulu, kina lumbu kwa Bakongo ka bakota mu zanza ko. Ka basimba tanzi ko, ka bakota mu zanza ko. Mais kina lumbu kia tatu. Kia tatu. Mu diambu dianki? Mais kina lumbu beto twa bandombe tuna, lesi kota mu ndimba ko. Donc, ma mabidi kaka masalama kaka kina kia kala kia tatu. En tout cas, ntondele kibeni mpangi. Ingeta. Mwana Kongo kibeni. Ingeta, sala mwana kia beto. Mbote. Ingeta. Matondo. Ya mpangi, kia mbote kiaku. Tulenda zaya nkumbu aku nani? Mwana nkumbu aku Tata Israël, mwana Kongo kibeni. Est-ce que tulenda zaya bilumbu bia semaine ya mvimba muna Kikongo? Bon. Kia lendi. Kia lendi. Kia zole. Kia zole. Kia tatu. Kia tatu. Kia ya. Kia ya. Kia tanu. Kia tanu. Kia sabala. Kia sabala. Kia lumingu. Kia lumingu. Mu bilumbu bina bia kulu, kia lumbu nge toma zola kibeni? Mono kani lumbu toma zola kia sabala, lumbu ngulu kwa dia mwana. Kwa dia mwana. Amu dia mwana. Ame lumbu kia mbianzi. Lumbu kia mbianzi. Voilà. Kiuvu kia nkaka. Kina lumbu kwa Bakongo ka basimba tanzi ko, kia lumbu kina? Bon, lumbu si kina mu zibelo. Eti beto, na vata na beto koma, kia tatu. Kia tatu. Kia tatu kina lumbu kia nkenge. Nkenge kina ba ancêtres basisa mambu mana, donc lumbu kina kia tangama, kani mwana nkento, kani mwana yakala, mwa ikotela ku mfinda. Ka lenza simba tanzi ko. Simba tanzi kwa kia kudo, lumbu kina kia tatu. Ati, ntondele kibeni. Ntondele kibeni, mwana Kongo kibeni. Ingeta. Kadi amu, matondo. Ingeta. Ya mpangi, ya mbote kiaku. Ya mbote, ya mpangi. Est-ce que tulenda zaya nkumbu aku nani? Mono nkumbu ame Monsieur Cédric Zola. Monsieur Cédric Zola. Ingeta. Est-ce que tulenda baka bilumbu bia semaine ya mvimba muna Kikongo? Oui, bilumbu bia semaine bia beto, beto Bakongo, bilumbu bieto bikalanga kia lendi, kia zole, kia tatu, kia ya, kia tanu, kia sabala, ye kia lumingu. Ye kia lumingu. Ingeta. Bina bilumbu bia kulu, kia lumbu nge toma zola kibeni, étant que mwana Nkongo? Mono bilumbu bia toma zola, étant que mwana Nkongo. Voilà. Bilumbu itoma zola, mono kia lumingu. Mu diambu dianki? Bon, kia lumingu, i beto Bakongo, i lumbu kina tusambilanga, tuvutula matondo kwa Tata Nzambi. Voilà. Ingeta. Kiuvu kia nsuka. Ingeta. Kina lumbu kwa Bakongo, bau, nzonza kaka zi sacrifices basalanga. Ingeta. Bazeyi yala. Kina kia lumbu? Bon, bilumbu bina bikalanga kina kia tatu, kia nkenge, nsona, nkandu, konzo, i bilumbu bina kibeni. Bu tele konzo, kiki songele? I bankaka basisa bilumbu bina bakele tanga mazandu. I bilumbu bina beto ka tukwendanga ku mfinda ko, i bilumbu bina bia zandu, bia konzo, i bina ka tutanga zandu. Tutondele beni. Ingeta nkaka. Matondo, toma sala. Matondo. Ingeta. Kia mbote mama. Kia mbote papa. Mama, tulenda zaya nkumbu aku nani? Nkumbu mama Matondo. Lenda kututela les sept jours de la semaine muna Kikongo? Kia lendi. Kia lendi. Kia zole. Kia zole. Kia tatu. Kia tatu. Kia ya. Kia ya. Kia tanu. Kia tanu. Kia sabala. Kia sabala. Kia lumingu. Matondo kibeni yaya. Bina bilumbu biakulu, kia lumbu nge toma zolanga étant que ndona? Atu amu lumbu toma yangalala kia lumingu. Kia lumingu. Diambu kia lumingu kivaika ko. Retard isikamanga, vo nsikamene, ngiobele, ndwini ti, ngele ku église. Mu kina lumbu, kia lumbu yoyo kwa Bakongo, ka basimba tanzi ko, ka bakota mpe mu zanza ko, mpasi vo bazenga nti. Ni kia lumingu. Kia lumingu, mu dia nti? Nge kina Nzambi kapema, kavunda. Ingeta, tutondele kibeni. Mwana Nkongo kibeni una, ndona kibeni una. Matondo yaya. Masala. Yaya, kiambote kiaku. Kiambote, papa. Tulenda zaya nkumbu aku nani? Nkumbu amu i Classe Kinkela Makiese, i bakumbokelanga Mafifi. Mafifi. Mwana Nkongo una, est-ce que lenda kutuvana bilumbu bia semaine yakulu muna Kikongo? Semaine yakulu muna Kikongo. Ingeta. Kilendi, kinzori, kintatu, kinya, kintanu, kisabala, kilumingu. Kilumingu. Yaya, mu kina bilumbu biakulu, kia lumbu nge toma zola kibeni, étant que ndona? Bon, bilumbu biakulu i toma zola kwa muka muka betu, kuna katadi betu, mu kintatu ka tusimba kitansi. Kwa nzo tuvanda, mu kilumingu dia ka tusimba kima ko, ku nzo Nzambi tukwenda sambila. Amu dia kia kintatu ka tusimba kitansi? Kintatu betu konso. Ka tusala ko. Kiki songele nkonso? Ne konso, kulesa kota ku mfinda, kilumbu kisepila bankaka betu, kilumbu kizaba bankaka betu, kisepila kuna kati kinzo. Tutondele kibeni yaya. C'est la fin de cette émission, mesdames, messieurs. Vous avez une préoccupation, de contacter la direction de la radio Télé Kongo, la Rateko en sigle. À chaque fois, vos suggestions, n'hésitez pas de nous appeler. Merci et à la prochaine occasion. Au revoir.